Azul inelmaden d tinelmadin n uswir amezwaru. Hayyi daɣ ditun ɣer temsirt n tɣri. Adlis Abrid n umurs, tasugert tamezwarut. Tfrat diti, rad nẓer isekkilen n tɣri, rad nẓer A, U, I, N, D. Tfrat diti. Ẓrat tiwlafin-a, ad d-nessekti ma s inna Brahim i massa Tunaruz. Lliɣ n-yucka Brahim dar umeddakkel nnes Wamim, ma s inna i massa Tunaruz? Swingmat. Ma d as inna? Ayyuz, inna-yas: tanemmirt a massa Tunaruz, tanemmirt a massa Tunaruz. Alsat-as: tanemmirt a massa Tunaruz. Rad nara tawinst-ad ɣ tfelwit. Tanemmirt a massa Tunaruz. Tanemmirt a massa Tunaruz. Ad nẓer taguri tamezwarut. Tanemmirt. Tanemmirt. Asekkil A, nekla-t s uzeggaɣ. A. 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 Tanemmirt. Tunaruz. Asekkil U, nura-t s uzeggaɣ. U. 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 Tunaruz. Taguri yaḍnin. Tanemmirt. Asekkil I, nura-t s uzeggaɣ. Tanemmirt. I. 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 Tanemmirt. Ayyuz nnun. Ẓrat tiwlafin-ad, ẓrat Wamim d Brahim. Ktiyat-d ma s inna Wamim i Brahim, ma s as inna? Inna-yas Wamim, lliɣ as issenked imma-s Tunaruz, ma s as inna? Inna-yas, ayyuz nnem, inna-yas: tad imma Tunaruz, tad imma Tunaruz. Alsat-as: tad imma Tunaruz. Ayyuz nnun, ayyuz nnun. Rad nara tawinst-ad ɣ tfelwit. Tad imma Tunaruz. Taguri tamezwarut: tad. Tad imma Tunaruz. Sfeldat, man taguri aɣ illa usekkil D? Tad imma Tunaruz. Ayyuz nnun, taguri tamezwarut. Tad. Tad. Asekkil D, nekla-t s uzeggaɣ. D. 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 Tad. Ẓrat taguri lli ɣ illa usekkil N. Sfeldat. Tad imma Tunaruz. Man taguri? Ayyuz, Tunaruz, Tunaruz. Asekkil N, nekla-t s uzeggaɣ. N, N, N. Tunaruz, Tunaruz. Ayyuz nnun, ayyuz nnun. Ɣilad rad nmatti ad nɣer isekkilen-ad akk lli nẓra. A, U, I, d N d D. N d D, rad asen-neg uɣrit-nnsen. Tfrat diti. A. U. I. N. Na. Nu. Ni. An. Un. In. N. N. Asekkil yaḍnin. D. Da. Du. Di. Ad. Ud. Id. D. D. Wad illa gis tassast. Iɣ munn sin isekkilen ar as ntegga tassast. D. D. Ayyuz nnun, ar tikkelt yaḍnin ɣ temsirt yaḍnin.